एक दिन माता जानकी शयन करत रहय अउ शयन करे 12 बजे रात, ध्यान से सुनत रहो, 12 बजे रात के माता जानकी के सपना मा एक घटना हो गे। प्रेम से बोल जानकी मैया। 12 बजे रात के माता जानकी सपना देखिस, पताल लोक से एक ठन पेड़ निकलिस, चांदी के पेड़ अउ सोना के डंगाली। अउ ताम के पत्ता, ध्यान से सुनत रहू, पताल लोक से एक ठन पेड़ निकलिस, चांदी के पेड़, सोन के डंगाली, ताम के पत्ता, अउ ओकर ऊपर में फूल फूले हे, कहर कहर, महर महर, कहर कहर, महर महर ममहावत हे। ओ फूल ल माता जानकी हा अपन खोपा म खोंच के भगवान राम के आरती उतारत हे। अइसे माता जानकी सपना, प्रेम से बोल जानकी मैया की जय। अउ इतना कन सपना रहिस, सपना हा, नींद हा खुल गे, सपना टूट गे। अब व्याकुल हो गे, माता जानकी के नींद खुलिस ता। हत रे नींद, एक कन अउ पर जाय रहितेस, हाँ, वो फूल के नाम ला कम से कम जान डारे रहितेंव। कौन गांव फूले हे, का नाम हे फूल के, तेला जान डारे रहितेंव। एक कन अउ पर जा रे नींद, अइसे कहि के माता जानकी घेरी बेरी सुते के प्रयास करे। श्रीमती गणेशिया बाई के स्मृति में थान सिंह साहू जी के द्वारा 50 रुपए के दान में, दाई भाई, एक बार जोरदार ताली बजाओ, बोलो यज्ञ नारायण भगवान की जय। तो सपना बड़ा विचित्र हे भैया, भारी अलग हे सपना। अब माता जानकी सपनाइस, अउ वो सपना में देखिस, पताल लोक से पेड़ निकलिस, चांदी के पेड़, ध्यान से सुनत हो ये बात ला। चांदी के पेड़, सोन के डंगाली, ताम के पत्ता, ऊपर में फूल फूले हे, कहर महर, महर महर, कहर कहर करत हे। 12-12 कोस ले वो फूल के खुशबू फैले हे। अब 12-12 कोस ले फूल के खुशबू फैले हे, ते फूल ल में खोपा म खोंच के भगवान राम के आरती करत हों कहिके सपनाय बस रहय अउ नींद खुल गे। व्याकुल हो गे। एक कन पर जा रे नींद, एक कन पर जा रे, कम से कम फूल के नाम ल जान लेतेंव। वो फूल ह कौन गांव म फूले हे, तेला जान लेतेंव। माता जानकी सोए के प्रयास करिस, लेकिन नींद नइ परिस। नींद नइ परिस। हव जी। व्याकुल हो गे माता जानकी ह। एक कन तो पर जा रे नींद, एक कन तो पर जा रे कहिके आंखी ल मूंदे, एक कन तो पर जा रे। नींद बरबे नहीं करी। सपना मोला काबर आथे ना, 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 सपना मोला काबर आथे ना। बोलिए सियापति रामचंद्र की जय। तो सपना सपना रहे, सच नहीं होय। रात के सपना रहे, अउ बिहना कुन ओला खोजबे त मिलथे? बता ना, मिलथे? यहाँ देखा सपना माधुरी दीक्षित आथे। हाँ, एक दिन तो सपना आथे, मस्त ओला जयमाला पहिरात हों। हाँ, हाँ, वो एला जयमाला पहिरात हों। अब बिना बोल की तनहा है, वो माधुरी दीक्षित। कहाँ का तो बहू होता था। अरे भैया, माधुरी दीक्षित के सपना में सपना हे, ओरिजिनल में नहीं। बोलो शंकर भगवान की। तो सपना में वो आदमी सपनाथे ना, कांही होथे, हकीकत नहीं होय। हाँ, वो सपना में समाप्त हो जाथे। प्रेम से बोलो भक्त वत्सल भगवान की। अब आप मन ला बताते हैं, संसार हा सपना ए। भगवान शंकर जी माता पार्वती ल कहिस, पार्वती, सत हरि भजन जगत सब सपना। ये जगत का ए? सपना ए। ये जगत का ए? सपना ए। त संसार में सत्य का हरे भोलेनाथ? त भगवान शंकर जी महाराज कहिस, सत हरि भजन, भगवान के भजन ही सत्य हे। अउ बाकी सब देखात हे ते का ए? सपना ए। प्रेम से बोलो भोलेनाथ भगवान की जय। त जे सत्य हे, तेकर पाछू में आदमी नइ दौड़त हे, सपना के पाछू में दौड़त हे। सही बात हे, गलत बात? सपना के पाछू में दौड़त हे, सत्य के पाछू में दौड़ो, ईश्वर के पाछू में दौड़ो। ईश्वर ला प्राप्त करो, सपना प्राप्त मत करो। सपना प्राप्त कर रहे थे, सपना नींद खुलते ही सपना समाप्त हो गे, लेकिन ईश्वर जो अपना हरे, वो जिंदगी भर साथ दिही। हमेशा राम के भजन करते रहो। आदमी मन जब सुत के उठे ना, सुत के उठे ना, त हे राम कहत उठे, नहीं, सुरता करके देख तो। अब भले भुला जाथे। डोकरा मन सुततिस ना पहिली, सुते के बेरा, त वो हर चद्दर ल ओढ़े के पहिली, हे राम, अइसे कहतिस त चद्दर ल ओढ़तिस। अउ बिहना कुन नींद उमच गे, त हे राम कहतिस त चद्दर ल निकाले।